Idoho ke uwem emi ubon mi ikemeke inam ñkpọ. Mma mi isidaha mi nnam utom ufọk akam. Abang, de- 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 Keni Uwe Efenko. Mukoro Jehovah. Ama na di. Afo moro di toro, di toro. Si afo mana uwe mi. Ozo ere uwe me ukoro Jehovah. Nga fo modo itoro. Ma iyero okpon ibere eyen edem. Abak mi. Ñkọ kpasụk ufan oro ndien. Owo akenam mi idaka isịne ikat ufọt uwemeyo iba. Amana atịmme edi o. Anye afiak adi mi o. Akparawa. Woyo. Ñkọ kpa afo akenam mi. Eh? Ntọk ikịm nsịn ke ọfọñ uwemeyo iba. Ndọhọ nyom uka Germany, ma afiak adi mi. Ñkop ema ebo ke afo ọñwọñ ñkpọ. Ọyọdiọk ọnọ fi ye mmịn fo emi. Nte inam fi adi mi, nte inam fi etie ntem. Ñkọ ebe ami nyọñ, nsụk nyọñke ñkpọ mme udup se ndido ikpọñ nnọ afo. Fin nnyịn iñwọñke. Ọwọrọ ami nyọñ ikpọñ, mme afo adatde. Nyọñ ñwọrọ nda ke usụñ mbakara. Mme break akpa machine. Ntañ ete ñka. Ibọrọke. Eh, ukporo ibe eyen ibe nyụñ si di break. Ndi ke mmụm machine ñkama. Mbreak ọyọhọ iba, ntañ ete ñka, ibọrọke. Emediọñọ ami ndaña mi ke ọyọhọ machine ita ekedi die. Ama añwọñwọñ ñkpọ. So ñke break unam ikọt ñkpọ oro. Ami ñkaba ndiọñọ ke ami mbreak ukọt. Uwa, idi ama ke ami mbreak brewery. Ndisịme ñkpọ oro ama añwọñ akan nnyịn. Ina bu faru kama ke ekere final ina. Ñkaba ndiọñọ ke ami enye mi ke ndo junior student ke edi high level. Nso idi junior student emi? Abo ke imọ iyisịm mi itie ndo ñwọñ ke mmọ etre. Ami ndọkọ enye ke mmọñ ñka Ghana. Ghana. Unam ikọt ñkpọ oro ọsọñ esịt ete mi ke imọ inyọñ Zimbabwe. Ke Nigeria. Yak ami ñkop, ñkop. Yak ñkop iso. Afo ika, afo ika Ghana mi, afo ado ke obio Nigeria. Ayom ndidọk bike. Okay, kpa ukem ñkpọ akanamde nnyịn ke oyom ndidaka Germany. Ikaya Senegal. Akena ana akam away, away, abroad, abroad. Nso idi abroad? Itie mme mfia owo edụñde. Okay. Unam ikọt ñkpọ oro ate mi nna ebe owo kapa kapa. Yak ko kapa nso ka mi ñkidi yak ke mma ñwọñ ñkpọ yak akanam ma nyen ñkan nnyịn. Abo mi ke iwa. Gold by Mount Zion. Unam ikọt ñkpọ oro ete mien ke imọ ikụt machine iba. Ke imọ ikụt machine iba. Ke imọ ikụt oro etoto iso ntem edidi. Ima otu mien emi eyem idi. Sia akekere ewe motorcycle iba ewat ntem, ewat ntem, imọ ibo ika isaña ufọt oro mboyo. Aba owo 911 ke ekere. Ye two headlight 911. Nso idi 911? Ado mbon umen okpo owo. Unam ikọt ñkpọ oro, Abasi ayaa abia enye ufen nọ mi. Adaka isaña ufọt owo iba oro mboyo. Ikop tuak. Ndemere ke ufọk ibọk. Uwọk ufien ke iwuot bed. Yak eti ọkọnọ ufan oro. Oh, etọ enye. Emenọ kposi. Anya, anye abo ke machine iba ewat edi. Idiọñọke ke moto ke do, light oro ama ana ada. Nso idi light? Ikañ. Buam, buam. Nso idi buam? Asịn ke etọ enye ede buam. Oh, etọ fi? Weye. Eh, nana etọ mbufo mme iba, mbufo mme iba esesịme. Eh. Ndien afo oyom nnam nso nnọ fi? Tua mien mbọm o. Afo oyom mbọm? Ibaha ke ami ñka iso, ebo ke afo emesiñwam owo, tua mien ñwam. Afo ke edi, afo afiak asaña ye mmịn. Nte inam ke utom ñkpọ emi. Ubọñ ko mana, ubaña mma udo umano ubọ. Ndidehe se akpana ada ñkpọ akabi idaha ọdụñ ibọrọ akeme ndinam mi. Ñkemeke nditua fi aba. Akpa usen afo ekedide di, afo akakabade atua mi mbọm, ameni ọwọrọ ke ebekpo. Daña ñkesaña nsịm ufọk. Ndidiọñọke kpa nte afo akatañde. Ñkedemede ke nto. Ọyọdiọk ọnọ fi afo ndifiak ndi mi ọdọhọ ntua. Nyọñ ke ebekpo. Nyọñ ke ebekpo mi. Nyọñ. Nte fi nyọñ. Usọk udi ana eto ikọ ọnọ mmịn ikọ ite. Ate nte afo oyom uñwam. Edi ami nyom ndibụp fin nte afo ama ndinam se ndidọhọ fi anam. Nyanam. Ayanam? Nyanam. Afo emesika ufọk Abasi? Nnyene ufọk Abasi. Omokụt do. Mmunamke unọ uñwam, ayanam ọnọ. Ufọk Abasi emi ika nne idi ukọt. Ñkọ mme ufan fo? Menyene ufan. Esiñwọñ mmịn. Nditọ ukọt. Oh, mbọm, ata mbọm. Okụk fo asida anam nso? Nsịn ke mbọm. Asikọri? Uwa. Uwa. Ami nyom ndidọhọ fi, tre idiọk ufan. Ufan uñwọñ mmịn, sioño idem kpọñ mmọ. Sibak nyọñ ufọk ke ukutie uneme nneme ñkpọ football ke eyeñwọñ mmịn. Ka ufọk Abasi, nyụñ da okụk fo nam eti ñkpọ. Ntọñọ ñka ufọk Abasi. Nsioño idem ñkpọñ mme ndiọi ufan. Mben okụk mi nsịn ke eti ñkpọ, ke ede ukọt aba. Ọbọñ, akpena nsio okụk ekpe ke item oro. Utọ owo nyem enyenyene aba. Atiak ade. My hero. Thank you very much for watching Love Nation Entertainment. See you next week Saturday. That's only for Ufọk Akam. We can upload our video at any given time, so kindly subscribe to our YouTube channel to get notified anytime, any day we post our video. Please entertain it, share this video, drop your comment, like the video, please share the video. Don't forget Ufọk Akam live on stage is taking place in Uyo after this corona wahala. Please stay safe. For any booking, advert, sponsorship, call this number or WhatsApp us. We'll reply you. And don't forget, stay safe. Share this video. My hero. Now you they give me victory. I fucking no go